Kangkíto, kangkíto, kangkíto. Aega kídak bayar. Bakarka, gatbo polangka, silomang gom, yampo dagom. Hello everyone, appíngém kumríksudung Hunmoni Vlog YouTube channel sokké, Hunmoni Pegu. Odokké ngolu silo sé munang, élé munang, munang bomdanna kolok gídang émna médang né nolu. Ngolu silo léyam gatkolo gídak. Ngoluk amdé aiduné aimané nolum dekhai biyé. Odokké dek din pisot do léyam am gayéku, karon supak gatpé léyam nichoi kumabong taniyé. To ngolukké jihetu urom apin binédak, émpila ngolukké kapé am daggom léyam ekdom ajjo daggom iparu dak, émpila silo am gatkol gídak. Odokké munang ngolu bomna gídagbo. Odokké ngoluk amdé aidagné aimané nolum dekhai biyé, video skip mapé end opé kala bilangka. Odokké ngolu supak gíla gídagbo arík dopé, aru woi bí. Aru sina woi bí, odokké aru serkat boyéné. Aru déko gatboyé, odokké bulum gípuram dekhai yé, odokké gílenna gídagbong. Élé arík dé, odokké gípíng géla nolum dekhai biyé. Accha, appíng jawab na gídagbo, odokké video skip mapé end opé kala dulang. To, kato guys, édé. Pítagbo am dopé. Am toli dopé pítagbong, sé kangkíto. Kangkané lídang ngoluk am sé. Aidak, odokké aidu béja komang baru. Odokké dé woi bí, oi. Kapé, kapé. Odokké télo woi bí tu. Rudang aibong kabonam pidak. Ngo tu karon engga ngoluk pobidang ma coke. Oi, kapé, gatpodang? Aidak am sé démpé. Kangkandak, kangkíto guys. Apir apir ekdom ara ara ila tuka kurida. Odokké supak ngosin gayébong. Nolu katíla dulangka video dém, odokké aru tani gíyé, odo ngokan nam dém sin tongkana uling mayébo na, odokké video dém katíla dulang. Dulang ra bombil guda. Jihetu kothia pariba mi, tani tamang jihetu émpila ajjoko Tularam duko mi pora kun. Guys, supak arík dopé pítagbo aru kun. Atér bí Tularam dukbomna dakbola machine dém bohai tak jihetu. Odokké parikan dubodi parikan madi, ajjoko nolum dekhai líkpopé. Ngolukké ebosor aipé leka. Kothia parinam machine. Yang nolum dekhai yé, kala dutoka dei. Ayan. Birthday nam kapi koksuto man. Kothia dé. Odokké sé. Paring kanyo baru. Ajjo komla sepu yébo odokké le. Kai ka ka bona, segi bona. Ngoluk kothia paripako dé odokké arík sé. Cricket kheli kan nolum guys. Acce kamada. Ko kothia ném pari lígyébo. Odokké karon ngo ina am gatpénam émpila ngo pagí kubong. Atér. Ayo pari pola bong dei. Hongin ngoluk topna. Yang pari pénam. Anyi sin. Bakotor. Édém pernah dei guys, bye bye. Guys, gadla gadla adang ko gattagbo. Édé woi bísin. Hai émto woi. Hai. Bí koyong gídung dei, bí mutia nyau mo katta. Michere, odokké kato jega sém déko gattobo, odokké supak sa típoyé. Sa tínggéla darok gekul gadamoyé, édém émpé ngolu speed pé gadjodang na guys. Okkom na liyébo. Luma bar édém émpé ngolu gadjo bom te kul. Guys, ngolu pak sama mintu tobo, sa típo ngolu ajjoko talo jirai kakubo na. Supak sa tínggéla ako pagat kokul gíyé, odokké gadam dan géla pínam sin toyé, nolum dekhai yé. Hello, woi bulu, lu nané bí. Hi. Goyo ko in moja botang nam pira. Odokké supak katíla dulang dei video. Guys, supak ngolu ako am gat kakupé gadung kubong, am gaddubo, kangkíto, kangkané ngoluk am kídí sé. Abak abak dan nidak, aipé kangkandak, odokké élé woi bulu. To guys, supak ngolu sa dé tínggé kula ako am gadang kupé idubong, odokké édé woi bulu gaddung kubong. Élé woi bí, élé yayo bí. Gatpodang woi? Yayo, gatpodang? Siro botor sé moja kang, odokké am sé ina aidak, kangkíto, kangkíto, kangkíto. Ai ga kídak bai, odokké Kuncho woi bí. Odokké woi bí nolum oi ajjoko mokan biyé pé émdung, nolum dekhai yé, ajjoko tatlík poto dei guys. Adi tak. Hey. Ngolu gam ganam se. Gatpo lang gadane. Malu iya ko iya. Kota karika, gatbo polangka, silo manggom, yampo dagom. Owoi, aipé tatpokang, aru ekbar okoda. Aira okko memo dagom. Tak bongso pori jar nam ko jar dopna.He, he, ya. Tak bongso pori jar nam ko jar dopna. Malik tak bongko wanom geleng ko dop gedopna. Soboda si melo segumam toleng ye. Sebla do dope, sebla do dope. Kowano kama melse kongo melian meladu dope, ngo mepalu dope. Aipé, upa. Élé renga mang, ngolukké in kampon bogoriko, bogoliko, odokké rolendo, odokké lo bagla. Élé amém ngolu gadam yébong. Odokké sé kato guys. Am sé in kangkan, odokké gattíla duyé, nolum maje maje dekhai tíla duyé. Aru bulum umburam sin oi momoyé, nolu video dém skip mapé kadanna dulangka guys dei. To guys, ngoluk amém gadam tobo, odokké ajjoko nané bulukké dudak, bulum sin gadbo kabo. Odokké édé bai bísin gaddung dei, odokké supak ngolu apin dokol gídagbo. Odokké nolukké sékké sékké léyar gidang, appíng comment ko bilangka. Ngolukké idagbo nanam pé ro bojé imanggom, odokké silo appíng ajumakéla gadam tobo. Supak apin dokol gídagbo, odokké nolu kala dulangka video dém skip mapé, end opé. Guys, supak thanda tídung, Sprite. Odokké apin doyé. Guys, ngolu apin dodubong. Odokké oko oko kídí, nolu kalang dei, nolum dekhai. Lasor. Odokké, ha? Ya, sino satani. Tapa oying. Ai, uti oying. Odokké ngolu dolík popé dei, guys. Bye bye. Édé. Ayo, bye bye, apin dolu. Anying kama, dui muti oko am gatbo géla apin domundung. Isé ata anying suyo. Odokké ngolu finally gadam ai tobong, gadam géla apin dotobo, odokké supak okum gíyé kubo. Ngok channel so anupé gíné ngok viewers kídí, please, please ngok channel sém subscribe param na mitpan chi, odokké like, comment, share. Appíng ekbar ekbar oke bilang, odokké bell icon dém sin tipila bilang. Bye guys, love you.